Atsa, shikumtoküsü tsa, ishi pisü pa tsani, kiti uno, niye kipo kithilana, niye atsa la, kithilana ishi, ningu shikumtokü kiru shani. Ipu ili ningu lotemi la, hikini, kemo akichu na, apuna kini, apuna kdo, wala ona ishi, sisi, niye shani. Ike, atsa, amko kithila, pi loki pushini shani, ike atsambo i ye kuchoi sa shakhauna apulaki, isike pushina pu ningu atsa sisi lo ye kuta kiye. Apulaki ye, akibo tipo, vinimu sanemo, apushu shibani. Azara azashala, ikemo, akibo sankyu, vinkyu ye. Apu vecheo no shicheni. Aki ghola, ahila, maye, au tsangha jeni, tipakam tsam la kela, aki bishi kore kere ki bishi bingkyu ye, msatiri, mlatiri, tsakatsale shiri, kitiki shiri, mlam, awala chibri becheni. Ikemo atsangha kitimi, shik timi sha namo, kiki kiri shiri, tsap ni shiri mla waye, ishi vecheni, mamo achi play be mo vecheni. Leni ipo wala kumsa kela ye, ipo shibana we. Ei no kumsa ki shimla bana ishi beautiful shishene. Ike, kore kere tipo, ai kibo la ki ke pengkyu, kore kere kumla mla kyu tipo ye. Apu kümla shani. Ike apu lakina time hipaqo pirale kümbe chono akibo tipo ye aki bishiri ike pesi wolu chene. Tawono ye atsamko kithila ishi pinisha kilo no ye time hipaqo piripsi o kibolo o nipu o nuye o zomlo kümchenge makena. No tipo yele o likhi o pas tipo ye zubishani. Ninguno zülkeu influence ishi chenge ninguno zülkeu kümla tipo ye apu kivi shagha ninguno tipo zülkeu kümla kümla ni. Ikemo apu lokse ye keu na kibo la ni kwa na lo ngibi le. Ike hu ye tipo lo ishi atsangi tithila ye shakeu atsangko atu ye. Ningu ye kikimiye na sapekeu apu sha masa. Kikimiye tipo kupuku no shi pidem sani ye, akibo tipo sakulu tipo shakma sani. Tisha ye, ankusha na, atianu sha na mo, nono kikimiye lo no pala usere pange, pano lo kuoto lo, kikimiye tipo no pano lo chito ya nani. Ipo chito ya yo tipo no akha tipo ko besi wo ke bula kila, pano kikimiye tipo no kupuku no shi, pano lo tipo siku se chiwon kyu ishi plani. Ike time hipau lo, ninguno kikimiye no sapekeu apu ishi pekeu no kikimiye ye kimi, ti apu lo no piye rukeu time küthü ta ke chikla ke ye ato no kikimiye tipo piye pelu keu tipo shani. Apu la ke ampe kinisha kuno, aza kukena, ike de, aza shegana mo de, apu kulo kimi lo ito ni shi ni shani. Aza to bin ke ono, aza kulo, zau, zau shi kela, zau lo kela ona ni ngamtse, zau lo kela ona, ko benga. Hau, shi ko ki bus kulo na, kyo benga, shi ki ga, ko shi lebe. Ye tipo ki ki ye pom lo lo pa ki ya mo ki tipo, pa na be tan ba kyo. Zau, ku bengke shi kilo ipo, hau ishi lo. Hau ishi lo shi. Apan bi kin kemo, aza tipo ye lesson part ta ki thun ban chocho. Ike ni wili apu ye ka kimi na aza je man kemo, ni ma apu ki je na. Ni jan na ni alo na ve ku shi ke bula kila, ku ku ke bula kila. Kimiye ke kimiye kemo, an na kilo na, ku bengke. Maya ula pove, ishi peki tukyu, ningu lolo tipo tuepo, tipo, kikimiye tipo, piye mla vekyu laki achene. Timeli kikimiye tipo, ole, pavo. Kikimiye le ka kue, akini ona boye tie, kupu, ka kimiye kikyu. Ninguno, kimiye kikyo sümtsala mo, kimiye mtsala ipana kutiye, love, kindness, compassion ishi pana kutiye, sümtsala ye, sütsa kithila ye, te atsa kithila ye, nge mo, atsa ye, athulo ibe, ishi kecho. Ikeli sütsa ninguno, niwu, sümtsa shala shuke wula kila, kikimiye tina love kipu ipulani, kindness, kimiye khi ishi ipulani, compassion na kupu khi ishi pi time küthü tipau ipilani. Ike apu lakhi pilo time panongu küthü pilaga ye akibo lo ayipu anu ye olo uno kikimiye tipau kupukuno shipi ipilani ke kikimiye tipau panongu lolo süpüsü khouve cheni shipe. Ikemu timi khinono apu khinono timi ipu kopono lo gaki na paye kikimiye la la atiami sa kala mo ke akibo tipau ye sauve cheni. Akibo tipau sauve cheni. Kiche kipi shirki bo to ma dun be. Ikemu ningu apu kivi, apu kisa kibo, ningu kiche kivi kibo pe ache yono. Apu kivi shikyo ye, akibo lo, ati anu shagna, aki, anu shagna mo, Paulo mo apu la mo shirki kiyo kibo ache ne. Kema apu lo kisa ye, ko na akibo le rike na apu kikimiye kahai ko lo hapu sa chikyo ye, akibo le rike ye, akibo anu ye, alo kiche mo. Ighini keu msa, ighini keu ighi, ikhove ighini keu keu lo, shikeu tipau khapu achene. Kemi ti shini wile chese lo la, kemi ni wile tla ki kina. Ni tian mi pulo, ni lo no shikalu pe masa keu timi ato ni ba ye, kikimiye mlo, kipau ni lo no shikalu pe masa ni. Apu lakhi na kikimiye tipau kupukuno shipi gha kilo chono, akibo tipau ye aki bishi ghi pese, tikhele tikhela kikimiye mlo tipau ye ke pebe keu tipau shivale. Ikemu apu lakhi keu kikimiye mlo kapse, alo kutolo ayi kisamlo khapusa chengina, akyangre alo kutolo khusuo kemu lakila, apu jutho tipau ye khove chengina. Tishini wili lo gha kimi apu no ko khi jena. No ye akibo lo apu. Ena akibo tipau correct lo shi kimi kiye no ke shi pa kiye no. No ye akibo ipo correct lo shi kiye no. Kikimiye tipau piri phelu kimi apu sha kiye mo kina. Kikimiye kupukuno shi piri kimi apu sha kiye mo kina. O pelo amlo lo ipo shi kimi susu ke mo be sha ni. Timi aki no na ba ye. Niu. Aki ki küxü, mamu xü piye keu küxü, tipau, apu lakhi küxü la, tipau, shiaghi masani. Apu khapiye, ewono, kutoku zai shi xü kemi ani, laila zai xü kemi ani, xü pesü piye mla keu tipau acheni. Ikemu apu lakhi ye, apu kivi ye, xüpe piye keu apu. Ipu ani kushaghi na, ati ani kushaghi na mo, alo kutolo, ye piye ipu kemo, iwo no ilo na, ishi piye keu tipau acheni. Tiye ningu no, ningu ye kiki kiri, kikahapu ishi pengeti, ili ningu no, kimiye mtsala ye modolo ishi pengemo sümzau ye agahapu. Ishi pengemo mama xü piye keu tipau penge. Ningu wo tipau lo. Ningu ye keu tui keu küxü lo angena. Ningu kemtsü na ningu lo lo tipau süpü pe ishale. Ike timi ipau lo ningu no. Alo süpü sü ningu no. Xü pesü piye. Tim nkyang lo. Ning pelo. Nilo no alo pengeu agahapu tipau küxü keu ye. Ningu ye atu lo. Kiki kiri khakha masa keu, ewo no tsaka tsale, kithi kiye shipüsü, apu jo shipüsü khakemi, tiye, tipau khakha masa keu, tishi ipilani. Aki no na paye, hipau lo agahapu apu shike ro na paye, ani kucho, piri kemi apu sha masa, ani kucho mi apu sha masa. Apu epike ono apu kemtsi ye, ani kucho kumon thai, like. Tiye ani kucho kumo pike kono totila zikeu tipau likhi tsa pe ama. Ikemu alaghi jeli kutomo lono ningu ye ani kucho shila ikemu keno. Oni pu only ye oni kucho kive tipau ithulu kemi apu shila ikemu keno. Ningu ye tipau lakhi tishi yelo ani. Akutona pa ye ningu khala khüpe piye kemi shila ikemu keno. Khü kipivi khü khila ikemu keno. Ningu ye ningu lola tipau süpü masa kipu shali. Apu kitheno azü kisheli pamo. Khaghi ghulo kila ye Everlight tipau pheke ghulo kila BSF camp la, Satakhala BSF camp la na piche keu tipau likhi ithuluche, ni pulona ithuluche keu ye. Ikeu atughi la keu tipau phepu keu vukai pu kela ye aghüshi oche inke pipüsü. Kümtsü khamna alpa koi love khamna ke ningu no aphu kiti jija che keu. Tipau chekulu lo ve shipu, awe ke asü kheno ngo, apsü chili pamole, aki, athi shisü chekeu, aphu ki kicha yu tipau, doi lo, sumo ima inde, apsü chilna, o kheno, kheno shikela, ho, ku bengya, e bela ye, ye, nyo zui lo mu lo kuchoi. Zmo ya zui kuchikila lo, o zui lo mu lo bi, atsa tipo bichara kilo kano. Te, atkudo tipo, ho le ki mo kemo, ki kana ye, kisheni zla, ku tui, a ki bi kha chakila. Tighenguno pa zho lo ma lo pula alu ni shi keu tipau atsa, tipau pikre pa keu, tipau tishi thulu pa ni. Nimu hili shi kimi piya keu tipau lono, nimu hi chisi lo gha kimi ye, akibo lo aipu, anui sila ye, khapesi piye psa, aipu kucho shi psa, kim no o shu kukubena, o kahapu, kahakhulu ange mo kena, nimu tipau tishi kumshi masani. Shile pikipesi ikighai kulo, apu kutomo no, khapesi piye keu ye, shimla kimi kutomo ani. Apu ye apu e, ikemu akibo tipolo, khapesi mlapesi piye, ami kucho khapesi piye, akahapu khala khapesi piye keu tipo shimla kimi apu kutomo ani. Nimu muko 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 mbelo nimu apu kutomo cheu le keu chiche keu tipolo ninge. Idile wo tipau pasü la, ikha pasü tipau church bu. Tsala tsala bu ye, khapesi piye keu apu shimla na gha ye. Mlapesi piye keu apu shimla na gha ye. Ami kucho apu shimla na gha ye. Atsala hipau vecho ni mutake. Ami kucho shipsü, hipau vecho no, o kibolo, o ghi sike, meka, tipau, ami bu ami kelo, ithulu pe masa keu tipau khakhan keu, ni mulo la tipau sipishani. Atughi hipau kha kile, atughudo kitela na. Hipau atughudo kitela tipau kha kilo, nono apu shipüzü akibo tipolo, akitsi shipüzü akilo, nono, thimi hipoko, olono pighipüzü, olono kichi kipi kuchoti pe tulana baya, anku anriye, olo kha kila khinshi kikyu, o pisholo kyu, tipoko, thimi pano lolo pighinani. Ikemu nimu thimi kuko ni lolo kahana baye, ni lo no shika lukyu, ghili sikhe, kumto tipo ithulu lake, pana kithulai tipo ye, pe khore, kirishere, thulu kyu tipo, igo no nkhewe ani. Tighenguno apu lakhi ye thimi kuko, pighi püsü ni mkhala na, ani panu lo shika lo ani. Apu kivi, ipi, oshu, ishu, pikulu kimi, tipo oshu masani. Apu tsala ipi kyo kula kila ye. Vya na sa na mo, apu kivi tsali ki video tipo achami. Po apu tsala ye, pa tepa ye ke, apu na ya apu mo bla kila ma. Akivi tsamu, aksa tsamu, ikemu kitani una, nivula nipe masa kutu kutu nunga chinke, iti shini nge, atukuna ipolo, akunoko, kusho kikipti, kusho kusha yulo, ni timi ipoko, nungula tishi kutsani. Atsampa she kauye, apula kempilo, akupulu, akupulu tipau no, pakhala akimshe atu, tipau shipsu khari masani. Akupulu kükha tipau vecho no, o kibolo khüpesü, mlapesü piyesü ishile ki kimye, kupukuno shile ki gakyu, maye, khüpiye kyu, khüpiya kyu, tuko chobo, muno akupulu agaye, albo nolo lange, albo wolo lange, no ye, alare tili po kümsüla, kuto kuoi, iti kiye shi, tsakütsale shile, khonane. Ikemu ololo akupulu kükha ki le, no ye, kilemo, iti ki kyu khükhüm lange. Ye abo sükümsana, ololo kake, nunu khanshi yu khukhu ganke, mei tipo shilama. Tighenguno, akupulu tipo vechono, o kibo kibo ite pesa, abo khla shagna, ashi khla shagna mo, abo lo puchu shilpe ke tipo shinyem kani. Put ye, abo no pesa, akibola, abo ipe ba ke, ne ya, achinyo la ke. Ponu na chini sha yu khükhü pülmana baye, o tiangliye, maye o nivonliye, ki ujuku cheungya. Nimu, ipo lakhi ishi kishani. Ashikha ipolo, atukhudo ischo ipolo, nye aphagna ipolo, nye achini ushipse ani. Pula yu no, nimu pula yu ti ani sa ishi kupo chene. Ikemo, ato akichulo no, nimu itula mo, pula ye. Achini shuju kuveku cheu kimi achini. Ike, nna kiu pianke na nna tipo pape khüchega ye, ni pape kimi to cheu cheu. Mamu, pato ishima sa kimi achini. Ikemo, ino khe shimsü, ayerla ki tipo cheu kulo na ninge, atsa ye kimi achini kimo, pape mla kimi to achini. Achine kukümla la ikichekhi pe po pe kemo, aküpülü küxü la akibo lono achine kemo, obe lono ye, aküpülü pa pusu la kemo kena, obe lo, omlo la tipo shi, sü pe shani, akini, kakami akito kini, ajo tokulo, Elisha na, Elijah vula, Elijah ni pa yene khibe püsü uvene kuta yola, pa pe va püsü, pa vula kibe, noye ilo na kiwa pe pusu la ikia. Ipi pa vula ke kula pano Elisha na Elijah vula ke ye. Nye no pe che yu ka ki bo. Ave pusu la nye. Atsa ki bo pas ke ni ni kula nye. Ile atsa ipo ishi ku kure. Ipelo okuka sajul pelo. Tishi kelono, nye ozükulo shulpe kepu shilo. Ozüqho shimlo pe kipu kika shimlo pelo shikeu atsa tipau ipulani. Ikili, kighitimi no atsa ipu hepupho, hepupho tipau pikeu ye, Elisha no aghuvula pukeu ye, akika kulo ghi shipu aghuvula tipau pukeu ye, aghuno pana pula keu, akulo ni kime, pana puke shipe atsa tipau ipu atsani. Pau master tipau no pirani tipau phukeu. Ikemu itaghi kikimela ni no shikeu kila paye tipau kalsü se ithulbo. Elisha na mla phukeu na kalsü na ka Elisha na mla kibil keu tipau tipani. Hele ithulkeu ya akipul vecho na paye timeki jabu lo ke shibe atsa tipau. Niu akibo lo apu shi ani keu, apu kibo ye, apu wo. Noksho dolo, kütsü kimi keu tipa kütsü, oni keu gau no, kyan le gau no, amlo kulo shi no, akipul vecho no, kükümgha kibo kupil kimi apu. Shagma sa ke keu, ye kibo chip ye, ye asai bo shi, sni hani. Keu no, Elisha na, Elisha kümgha tsai, ena kükümgha tipau ithulu kela pana, kighisana, abu kümla tipau mla keu tipau ipulani. Ikemu itaghi pana pikeu ye, nono mla keu tipau shekchila, tipau mla kibe ke ono, aka tipau itsilo shekecho. Abu no, obilo akibo tipau lo ambiu shibe bangi no, nono abu no, kibe bangi tipau itsilo, akapun kihilana, okibo sasa ki chichawe, nono abu no, kuchu shil keu tipau no, okibo yo vecho no, mla keu tipau shil ne butani. Tighenguno, aghutsa ili asha khau shi verse lakhi, leshe, ghotukutsümi, ajo chü khakla piye, aküvüno, ani kuchomishu, yepukuke, shika atsatikotis. Bila be aküvüno, aküvümishu, alo kivi, alo vi, pukuke, shipe atsa, papa tsani. Time kini le tulane. Alo no pa kuve pese ami kuchumi shu, ye pukoi shi. Akimi shu, alo vi pukoi shi pecho. Ike ni mili chisi ga kimi ni kemsno. Alo ne kitela kive ami kuchumi. Shipse, alo no lipi kiu kapse, olo ye pukul kiu kim shil masa tsani. Akimi shu pano alo vi pukoi, shikebono, oshu alo vi pukoi keu apushil masa, tsakiri tipu nge, kishi bishai. Taona iti shini wile, apno pa khiji gaikena. Niu kemsem lolo. Nono ino alo lo kuchu shil gaye, time kemtsi tili anke. Time kemtsi tili anke. Tiga uno nimu, ele atsani tiku thapi ki gaikena. Kikimiye tipau lono, nkibo sabiye, saunkiu, nimlola tipau ato tipau nishani. Kimi ayi nina paye nimye. Kiki kiri shiri khumsü, nikibo sasü chiunkiu, nina tipau shimasa nishani. Akituye, akituluna nikhibo khashibo. Nina akitulu kibe kiri khumsü, inibo limilo, ibe chona khumsü, kükümgha tipau kimi, apushilona. Akibolo, atiami, anipami lo, oshushukor kila, amlo kikini shile, kükümgha tipau shile, nishani. Apulakina alu kikime tipau mthabe kela, ani banu ye kile ma alu ye mamu lake, alu ye mamu lake. Kegha uno, ni mche gha kimi kela mse melo. Akse ko ye timi kuku kulo kuma kegha uno. Khe gha kimi pas la timi boko, biri mla kula gha ye. It is not obscene, timi boko bis na nushi bisa khase chona. Aghomlo kiti no khala khumsü, akibo lo ani banu lo, ogholo kha lo khin shikhi, khul kimi, apu kimi shi lo shikhi, asai bo simi kemtsü shikumto kelo ni apu no kemtsü, atsi kani.